بابا. بابا. ماما. ابولی. ابولی. یه 20 لیتری بریزن او تا پر آبو. ای، او بزنم. بالا شدن کردم بالا، بسه، خوبه دیگه. خوبه. براو، براو. برا، برا. بیارش. برا دسش. تمام. حتی دنیا. این کشکی قشنگی و انسان. وردم. سامان. خب، یه غذای سام، یه برنج سام. گوشت وانم در این کنیم. گوشت وانم چی؟ برنج، گوشت داشتیش؟ اینو بیا، اینو شم بیا. بیا، بیا. فاطمه نگهتیش، از بس چگونش روتی و بونه وادونیان به خسته میشه. بیا، بیا، بیا. کمش مامانی تدی آسان. ویتاوهم انی. ما تدوری. ظرفل شوری، در آینده زن زدی بیو. لاما. لاما. سام دا جا کو، شوره. آتی. آتی. بابا، خان دسل. او داره دستاش شوشتی شو. کاسه بیا. کاسه خوادی. چونو؟ بابا، سواش یعنی پلاستیکینم خو. سینی پلاستیکینم بده مامانی، سینی بشوره، یعنی او. حاضر. سریع. خیلی شکر ما. بابا، سیکو. ها. ای بکرا. ها، بشور. مثل مامانی قشنگ بشورش ها. ای بکرا. غذا خردی؟ بریم غذا بخریم، بریم غذا بخریم. ها، بیا غذا. نونه. با تنونه دیگه. اولو سر این؟ غذا، های با دس. بیا بابی، بابی. غذا بخرم با قاشقت کنه، قاشق کشکلی داره. ما چه شایل یا ما در. خوبی یا، خوبی یا، خود خود، یه خوب بخرم، بابی، خوب بخرم. بشین ها. بیا تا سیبه لت کنم، تا سیبه لت کنم، سیت اینو لت کنم. خوب بخر، خوب بخر. ها، خوب بخر. خوب بخر. بیا بشور، بیا بشور، تا مامانی ایرا کنم. خیلی ده سیلش خو. بله. برا سیلش. یواش یواش، یواش یواش بخر، یواش بخر، یواش بخر. تا سیبه لت کنم، ببین سیبه، ببین سیلش. سیبه لت کنم. سیب، سیب خیلی خوبه، خو. سیب بخرم. ها، درا تو دوم. سیب بخرم، اصلا احساس تو کنی بخرم. ها، احساس تو کنی، نه بابا. سیبتو بخر. بیا رادمان، بیا رادمان، یا سیب. بشین، سیب، رادمان. بریم، من غذای جوشن نمیشه برم. ماشی سا تا ما قوتیش کنیم، صبر. نه. سه بهون. سه مهمون کی بیا؟ دو مهمون. بهون. الان بهون از سوای بنا کن. کن نرا. نه ببیتم. ابولی، ابولی. کجا سرتی؟ چی، بیا تا راست کنم، بیا. ما پشه گشتت. گشتت. ریت مامانی، شیر خردی؟ سی. بیا بوسه بام، بیا بوسه بام. خو، بشین، اینو، اینو، اینو بگو. بابا. بابا. مامان. بابا. ماما. بابا. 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 مامان. بابا. سام، سام، بیا بگی تو، یا کنی بیا. هو، هو، پلاسی چی بو؟ بیارو، بیارو، بیارو. سام، بگو مامان. مامان. خب، رادمان بگو، رادمان بگو مامان. بگو. برا. کرا داری؟ بله، دستانه رو دیدی. کاکا. بشینید، بشینید. بشینید اینا تا گیلاس بخرید. بشینید. یا چی، یا چی، یا چی. بخر، بخر. بخر. ابولی، بیا. ابولی، بیا. کلما. بگو بابا. بابا. مامی، شاولی شب قلی. با شاولی وزنه دیره. چون بودش برنده. ها، فاطمه. Malena yapın. Tamam, hepsini. Koy hadi, koy, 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 koy. Toma fogo, toma fogo. Ha, kim ne? Ha. Ver mi koca, ver mi koca. Burası, burası. Ha, görsün. Mayamış. چی کنی؟ سیمانه بریز خب. بس. سیمان. بیا. نام رسید. هم برقم. نام رسید. برو. ببرش، در بیارش. آب، برو، بیا، برو. برو، برو، برو. ها برو. بیا. رادمان. سام، بابایی، بابایی، بابایی. چی خوای؟ نه، تو چی خوای؟ سیمان اولی رو بردار. نه، بردار سیمان. برو، برو، سیمان. برو. Good girl. Good girl. بیا. Ökse bile de şey aç. برو بالا، برو بالا، برو بالا. خلاص. اوه، پس خریدنش، کلاً بیا بنه سرش. با کلاش بنه سرش، بیا. با اول کلاش، بیا. ما از این سحر پشه داشته. مکو! مکو! رادمان مکو، رادمان مکو. بابای من. رادمان. رادمان مکو! مکو بی‌تربیت. بیا، رادمان بیا، رادمان بیا. برو، برو. تمام. چی می‌خوای؟ سام بیا، سام بیا، سام بیا. یعنی ملات چاپ شد، ملات در حد سی، یعنی در حد ملات. ها؟ عالی. لایک. لایک داری. نگو برام. دست نگو. بابا، بابا، بابا. رادمان بیا. بابا، رادمان. اومده آنی. رادمان بیا. سام رو بگو رادمان چه سایی؟ رادمان ایگون بکنیم. دارم. فاطمه. نظر بده، نظر بده. باید نظر بدی. چاله خوبه؟ عالی. حرف نداره. وای، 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 وای. به‌به، به‌به. به‌به، قاشقش بیار. قاشق بیار. وای، وای، وای. وای، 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 ما غیبیه بخیر. هی چه وای، وای، ده همین. چرا همه رنگش سامی بود؟ وای، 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 وای. خوش قابل جمع کو. منتظر کیه؟ نه. بوتا. نه. سیو. 41، 1. دو نیست؟ نه، دو اصلاً بگیر میان. آیتم داغ. ها بوشه در، بوشه در بی. ها بوشه در. خب بیا سوارش. بذار سوارش. بذار سوارش. خب بیا سوار کن، بیا سوار کن، بیا سوار کن، بیا سوار کن. بیا سوار کن، بیا سوار. بیا، بیا، بیا سوار. بیا، بیا. بیا، بیا. بیا، بیا سوار، بیا. بیا سوار، بیا سوار.